Ti' le ja'atskab k'iinila' Sipkuutse' ku taal u k'ay u k'a'abéetnáalilo'ob kuxtalil wíinik. Je'el bix yaan u kuxtalil máak ku k'a'abéettal tuláakal ba'al ti'e', bey xan Sipkuuts, le beetik le k'aay ku beetik ti' le ja'atskab k'iinila' u k'a'abéetnáalil u kuxtalil. Ku ya'alik túun beya': In k'a'abéetnáalil. K'a'abéet u búukintiken u ts'íibolal a paakat, k'a'abéet u jáaxtiken u poochil a k'ab, k'a'abéet u túuntiken u ki'il a chi', k'a'abéet u yúuts'bentiken u ki'ibokil a ni', k'a'abéet u yu'uken u yutsil a xikin, k'a'abéet u líi'siken u xi'ixmukuyil a woot'el, k'a'abéet u yéets'tiken u k'i'inamil a puksi'ik'al, k'a'abéet u alab óoltiken u muk'yaj a yaakunaj, k'a'abéet u láak'intiken u ki'imak óolil a sakche'ej, míin k'a'abéet u ti'alintiken u chokojil a wóol. El Sipkuuts viene a cantar parte de sus necesidades como todo ser viviente. Es por eso que en esta mañana canta este canto que dice: Necesito. Vísteme de esa deseosa mirada. Encuéntrame con esa delicada mano. Tócame con la ricura de esos labios. Búscame con el aroma de ese respiro. Escúchame con la melodía de ese oído. Sorpréndeme con el erizo de esa piel. Pórtame con el dolor de ese ser. Tómame con el sosiego de ese cariño. Alégrame con la sonrisa de esa boca. Creo que es necesaria tu febril entrega.